Apa pendapat Anda tentang banjir ini, Pak? Tambahi lagi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channelku, yaitu Muhammad Wahyu 17 F. Yes kawan, kembali lagi dan kembali lagi kita akan mereaksi video-video lucu tentunya dari bubuhanmu. Yes kawan. Dan maaf banget, hanyar ngini, hanyar kawa aku meulahkan video reaksi kan. Kena ada, kena anu kita melihat bersama kejadian banjir kita nih lah. Oke. Apa namanya? Bagi buhanmu yang belum me-like, men-sub jua, silahkan sub kawan, jua gabung jua di grupku. Linknya ada di bawah atau cek aja kena di deskripsi lah. Terima kasih yang sudah gabung ataupun yang belum gabung, silahkan gabung. Terima kasih banyak yang sudah mendukung dari awal sampai wahini nih, aku sampai wahini. Tanpa buhanmu aku tuh kada menapa kawan ai. Terima kasih banget tuh. Dukunglah channel kita, channel benua kita nih untuk menuju 1000 subscriber. Han. Mbah tuh pulang tonton tarus nih, jangan di-skip-skip supaya kita mencapai target 4000 jam tayang. Han, kayak apa, bayangkan banyak kawan ai lagi perjalanan kita. Han, sandiwara jadinya aku. Tanpa banyak basa-basi lagi, kita langsung video pertamanya. Let's go. Iya kawan, nih asik kayaknya nih. Menghilangkan stres dari dunia pekerjaan yang keras. Han, aku paham aja kawan ai, nang kayak ini nih. Inya nih kada ada hiburan, jadi kan paksa kayak itu. Ih, salam aja hagan pian yang bejoget ngini. Terima kasih, mudahan sehat selalu dan dapat menghibur kami dengan cara jogetan pian yang mantap tuh. Next aja kita. Uma nih kawan. Aduh. Adakah buhanmu tuh kegiatan yang lebih bermanfaat daripada menjahili kucing ini nih? Ada kacau sana konat. Cukup pang barii kucing. Bujur itu dibarii, tikus dijeratkan. Cuman kan ngintu laku pagat tuh buntutnya tuh nah di belakang. Hiih. Tuh lagi. Serena versus Miss Grand Bukit. Rakyat tumbang Miss Grand. Ya, nah. Bukit. Ya, nah. Bukit. Apa jadi kawan nih namanya? Itu nama dari yang miss-miss yang dari Italia atau apa? Ini kalau udah tahu tentang orang India kayaknya. Napa ini? What the fuck? Dari kata-kata nama-namanya tuh. Nah, azan kawan ai, ada ngelola, kita skip lo. Nah, ini tadi kawan ai, inya tuh PS tuh, PS. Anang ngintu. Han, disambung jadi. Aduh, itulah tadi bujihing yang bawah tuh. Ya tahu pang artinya. Kayak kita nih. Heh, next. Apa pendapat Anda tentang banjir ini, Pak? Tambahi lagi. Oh, tambahi lagi. Ketawa. Aduh, hai, itu apa pendapat yang pian tentang banjir yang kita alami nih? Jawaban sidin, tambahi lagi. Ih, asli kawan ai. Apa namanya? Ini kawan ai salah satu orang benua kita nang top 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 tuh. Iya, ini jadinya. Tapi kawan ai dari muha sidin ini ada kemiripan, ada orang kampungku nang mirip lawan sidin nih. Han, ini rahasiaku ja pang, han, yang tahu tuh. Lanjut ja kita. Ah, ini kejadiannya sering, insyaallah. Kadada pang di kampung kami. Ada isuah, cuman jarang lah. Cuman ngini inya kisahnya ni sembahyang subuh kawan ai. Kiranya imbah yang rukuk tuh langsung sujud, urang bekunut, nah ngini kekhilapan yang tidak disengaja, mungkin inya apa namanya, handak capat-capat atau kada ingat atau inya bagas malam bagadang tuh. Hiih, tapi aku kada suah pang kawan, alhamdulillah tuh. Oh pasti bilang bagus, ada syarat, ada syarat. Oh memang. Ah, hai, ini bubuhanmu nih, ketuju banget nang ngirim-ngirim kayak ini. Ih. Belum pasti anda nonton tarus. Ya, nikmati aja. Paling manis. Asli kawan ai, manis jua barangnya. Yang ngirim-ngirim video ini bubuhanmu tuh pang. Ih, siapa yang ngirim ini nih? Itu malaknat han. Kawan bola konten TikTok. Hai, iya di belakang meluruti. Lo kok pas banget lagi Pak Piculo han. Nope. Bah, ya ada. You just so I brought that girl a DeLorean. twenty-one minutes until I gotta go, so I told that girl I'm gonna slaughter it. Nah, ini kawannya namanya nih Tairani, han. Tairani Alonzo. Ya, ini kawanku sealumni SMP, SMP lah kawan. Nah, ini kalau aku kelas SMK, SMK ya, aku kelas 2 SMK sudah sama juga. Cuman ya SMK sebelah, aku SMK di muka sanaan. Jadi kami tapisah, harus ada tetamu nih. Hiih, mudah nih kita lakas tetamu, panjang umur dan sehat selalu aja ikam di sana lah. Next. Naon? Garuda! Ah, ini kah kelakuan rancak mahayal, kawan ai. Tendangan-tendangan Garuda-Garuda napanya ngantuk. Ih, kamu hana ading kok satu mah lagi pukuli nang mama. Eh, ada makor. Ya, lanjut kita. Uma kawan, ini berujung channel kita ini menunjukkan kekerasan kena. Ih, pucung tuh. Sudah jadi pucung, tangannya diikat kayak ini. Han, tambah pula nang dijungkelakakan kayak itu. Kada ingat lang kawan. Ya. Get ready for this. Move like this. Party people. Ayuha, sanakai. Ini terlalu berber. Ih, nope. Editinnya tuh salah makna. Salah makna aja. Salah tempat mengedit nang kaini, sanakai. Ini mengedit nih bubuhan lantai 5 aja pasnya. Jangan sidin nih. Kasihan sidin. Asik kawan, ih, tambahi lagi kada tunggal orangnya aja nang goyang. Karena kendaraannya pun juga ikut bergoyang, anjay. Ih. Mudah-mudahan itu kecelakaan. Kada, sanakai, mudahan selamat haja toh. Cuman dilihat-lihat, jangan di tempat ramai, misalnya tuh jalan tol, jalan raya, janganlah kayak ini. Ih, membahayakan kita. Bismillah dulu kau. Aku belum pang. Engkau yang sedang. Ayo kawan, kita lihati sini nih, jangan sapok lawan nang baju hirang nih, terlalu ganteng buat kita. Kita dengarkan suara-suara yang merdu bubuhan banua kita nih. Contohnya yang begitar nih, kita lihat lah, nikmati buhamu. Hiih. patah hati. Menangislah dan jangan ragu ungkapkan betapa pedih hati yang tersakiti. Racun yang membunuhmu secara perlahan. Hanya, nya, nya. Iya dah kawan. Heh. Kiraku tuh suaranya tuh dia sebagus seberataan, sekali ada ujung-ujungnya yang pales. Ayo ha, tingkatkan lagi. Yang paling molah momen ini jadi pas kawan yang di higa nih pang tuh, yang di samping baju hirang tuh. Aku baju hirang juga kawan nih. Nope. Ayo kita next. Ini sudah 12 menit nih, kita video terakhir deh kawan ai, kita 12, 13 aja dulu. Udah kawan, itu aja gin, cukup sudah ih. Papas banget pahabisan tuh. Video-video yang pemanis segembuhanmu. Buhamu jangan tulak ke ruang pribadi lah. Ini luar negeri, di barangnya desa lain sanakai. Kita cukup sampai di sini aja lah. Kita sambung kaina apabila kaina mudahan nih isok-isoknya atau kawa, amin, amin, amin. Dan bagi buhamu yang belum like, komen dan subscribe, aku mohon banget nih, ih, mohon banget nih, coba pang, sok tu gratis juga buhamu, kada ada ruginya, ih, tambah nutep supaya buhamu kada ketinggalan video-videoku bila aku upload video selanjutnya lah. Ya tolong juga sharekan buhan. Uyuh aku masih share kawan ai ke mana-mana. Ditambah buhamu tuh aku kada ada apa-apanya kawan ai, bantuan buhamu tuh yang sangat berharga, sangat berpengaruh terhadap channelku nih. Sama jua lah. Han, follow jua IG-ku jua di sini lah. Cukup sampai di sini aja pertemuan kita, sanakai. Terima kasih sudah menonton dan kada men-subscribe. Terima kasih banget. Nih, kuperingatkan banget di-subscribe kawan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Ganteng dong, yang kecil Ganteng dong, nyebutnya depan gang.